ለከ ይደሉ እግዚኦ ስብሐት በጽዮን። ብርሃነ ጸጋ አብርሁ ላዕለ ተዋሕዶ ሰማይ። ብርሃነ ጸጋ አብርሁ ላዕለ ተዋሕዶ ሰማይ። ሚካኤል ኮከብ ወእንድርያስ ፀሐይ። ብርሃነ ጸጋ አብርሁ በተዋሕዶ ሰማይ። ሚካኤል ኮከብ ወእንድርያስ ፀሐይ። ሠናየ ትርጓሜ መልክእ እንድርያስ። ሠናየ ትርጓሜ መልክእ እንድርያስ በመልክእከ ቀለም። ሠናየ ትርጓሜ መልክእ እንድርያስ በመልክእከ ቀለም ጎንደር ትትሐሠይ ወታስተዐጽብ ጎጃም በል። ሠናየ ትርጓሜ መልክእ እንድርያስ በመልክእከ ቀለም ጎንደር ትትሐሠይ ወታስተዐጽብ ጎጃም። በኃይለ ጸጋ እንድርያስ ስመ ዚአከ ዕውቅ። በኃይለ ጸጋ እንድርያስ ስመ ዚአከ ዕውቅ እምዕራብ ኦሪት እስከነ ወንጌል ምሥራቅ በላ። በኃይለ ጸጋ እንድርያስ ስመ ዚአከ ዕውቅ እምዕራብ ኦሪት እስከነ ወንጌል ምሥራቅ። ትጉሃን አኀው ለለ ዕለቱ፣ ትጉሃን አኀው ለለ ዕለቱ በበሰዓቱ በበጊዜሁ። መልክአ ሚካኤል ድግሙ፣ ድርሳነ ሚካኤል ድግሙ። ትጉሃን አኀው ለለ ሰዓቱ በበሰዓቱ ለለ ጊዜሁ። መልክአ ሚካኤል ድግሙ፣ ድርሳነ ሚካኤል ድግሙ። እስመ ለእኩይ መቅሠፍት ድንቃዌ ተኀልፍዋ አንትሙ። ትጉሃን አኀው ለለ ዕለቱ መልክአ ሚካኤል ድግሙ፣ ድርሳነ ሚካኤል ድግሙ። እስመ ለእኩይ መቅሠፍት ድንቃዌ ተኀልፍዎ አንትሙ። ኦ እንድርያስ አምላከ ታሕቱ ወላዕሉ ፈጣሬ ታሕቱ ወላዕሉ። ኦ እንድርያስ ፈጣሬ ታሕቱ ወላዕሉ ጉባኤ ቃና ስግደት ለዕበይከ ይደሉ። ኦ እንድርያስ አምላከ ታሕቱ ወላዕሉ ጉባኤ ቃና ስግደት ለዕበይከ ይደሉ። በኃይለ ጸጋ መምህር ዘጥበብከ ሊሉይ፣ በኃይለ ጸጋ መምህር ዘጥበብከ ሊሉይ፣ አፍቀረከ እንበለ መጠን ዕፄ ዚር ነዳይ፣ እስመ ትረድኦ ለሊከ ለዝንቱ በመቅበርተ ሥጋ ንዋይ። በኃይለ ጸጋ መምህር ዘጥበብከ ሊሉይ፣ አፍቀረከ እንበለ መጠን ዕፄ ዚር ነዳይ፣ እስመ ትረድኦ ለሊከ ለዝንቱ በመቅበርተ ሥጋ ንዋይ። አቄርብ አነ በመሶበ ወርቅ ዘጳርቴ። አቄርብ፣ አቀርብ፣ ሁለቱንም። በመሶበ ወርቅ፣ አነ በመሶበ ወርቅ ዘጳርቴ መወድሰ ወጉባኤ ቃና መብልዐ ወስቴ። ለዘይብል እረክብ ሐተታ ምግበ ሊቃውንት እምአይቴ። አቄርብ አነ በመሶበ ወርቅ ዘጳርቴ መወድሰ ወጉባኤ ቃና መብልዐ ወስቴ። ለዘይብል እረክብ ሐተታ ምግበ ሊቃውንት እምአይቴ። ለአባ እንድርያስ ቤተ ክርስቲያን እም ለሊቀ ማእምራን ዘወለደቶ። ለአባ እንድርያስ ቤተ ክርስቲያን እም ለሊቀ ማእምራን ለኃይለ ማርያም ዘወለደቶ። እንዘ ሚካኤል ይሰምዕ ሐሜተ ገብርኤል ሐመየቶ። እስመ ለአባ እንድርያስ ትርጓሜ መጻሕፍት ስቴ እንዘ ይሰቲ ርእየቶ። ለአባ እንድርያስ ቤተ ክርስቲያን እም ለኃይለ ማርያም ዘወለደቶ፣ ለሊቀ ማእምራን ዘወለደቶ፣ እንዘ ሚካኤል ይሰምዕ ሐሜተ ገብርኤል ሐመየቶ። እስመ ለአባ እንድርያስ ትርጓሜ መጻሕፍት ስቴ እንዘ ይሰቲ ርእየቶ። አኮ ሠናይ መልዕልተ ብእሲ ካልእ ትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። አኮ ሠናይ መልዕልተ ብእሲ ካልእ ትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። እንዘ ይትቄጸሎ ካልእ ለትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። ዳእሙ ይሤኒ መልዕልተ እንድርያስ ሊቅ ትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ በላ። አኮ ሠናይ መልዕልተ ብእሲ ካልእ ትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። እንዘ ይትቄጸሎ ካልእ ለትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። ዳእሙ ይሤኒ ላዕለ እንድርያስ ሊቅ፣ ላዕለ ርእሰ እንድርያስ ሊቅ፣ ትርጓሜ መጽሐፍ ቀጸላ። ሊቃውንተ ኢዮብ ሕማማት፣ ሊቃውንተ ኢዮብ ሕማማት ለባሕታዊ መምህር ቅድስናሁ አንከሩ። ሊቃውንተ ኢዮብ ሕማማት ለባሕታዊ መምህር ቅድስናሁ አንከሩ፣ እስመ ባሕረ መቃብረ ሥጋ ይከይድ በእግሩ። እንበለ ንስቲት ሕይወት ለመልከ ጼዴቅ ሐመሩ፣ ወለእለ በምድር ሀለዉ እንዘ ይትባደሩ፣ እፎኑመ አስተርአየት ክብሩ በል። ሊቃውንተ ኢዮብ ሕማማት ለባሕታዊ መምህር ቅድስናሁ አንከሩ፣ እስመ ባሕረ መቃብረ ሥጋ ይከይድ በእግሩ። እንበለ ንስቲት ዳኅን ለመልከ ጼዴቅ ሐመሩ፣ ወለእለ በምድር ሀለዉ እንዘ ይትባደሩ፣ እፎኑመ አስተርአየት ክብሩ። ይቤሎ ለንግድ ገብረ መስቀል ዘመደ ያዕቆብ ሞተ ሥጋ። ይቤሎ ለንግድ ገብረ መስቀል ዘመደ ያዕቆብ ሞተ ሥጋ። እንተ በኵሉ ይበዝኅ ሀኬቱ ወኢያዐርፍ ልሳኑ። ይቤሎ ለነግድ ገብረ መስቀል ዘመደ ያዕቆብ ሞተ ሥጋ፣ ዘመደ አብርሃም ሞተ ሥጋ። እንተ በኩሉ ይበዝኅ ሀኬቱ ወኢያዐርፍ ልሳኑ፣ ስምየ መቃብረ ሥጋ ነገረከ መኑ። በስምየ ሊተ ጸውዖ ትጼውዐኒ አኮኑ፣ ወዘምስለ ዕዝራ ጾታ ይልመክኑ። ዜና አፈ ኢዮብ ሊቅ እንዘ ኢትዜኑ ባሕርይከ ምንትኑ ምንትኑ። ብእሲ የዋህ ገብረ መስቀል፣ ብእሲ የዋህ ገብረ መስቀል ፍና ዘአቤል ወመላልኤል ኅልፈተ አዋልደ ራሔል ሰሐቃከ። ብእሲ የዋህ ገብረ መስቀል ፍና ዘአቤል ወመላልኤል ኅልፈተ አዋልደ አቤል ሰሐቃከ እስመ ልብሰ መቃብረ ሥጋ ትስሕብ መሬተ። እምአብዝኆትከ ለከ ሕማመ የውሃተ ወከመ ብእሲ ያዕቆብ እንተ ኢተትሕተ ኢታፈቅር ክብረ እንተ ኤልያስ ሕይወተ፣ ወከመ ብእሲ ያዕቆብ ወከመ ብእሲ አብርሃም እንተ ኢተትሕተ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ዕፄ ወዚር ዘመላልኤል አርድእተ ጉባኤ ዘበዝኁ ወፈድፈዱ ለቀደምት ሌዊ ወሮቤል ወዘሩባቤል አግብርት እስመ እንዘ ድኅረ ይሰምዑ ሰሚዐ እንበለ ምንትኒ ምክንያት ሕይወት በእዝኖሙ፣ በእዝኖሙ ዘለፋ አፉሁ ለኢዮብ መራደ ሰሎሞን ወዳዊት በዓይኖሙ፣ በዓይኖሙ ያስተሐይጹ ለምንት እዴሆሙ፣ እዴሆሙ፣ እዴሆሙ ለመገብት ዕፄ ወዚር ዘመላልኤል አርድእት ይጸንሑ ለተወክፎ ሲሳዮሙ በሥርዓት ዘሔዋን ሔዋን አንቀጸ ሔዋን አመት ይጸንሑ ለተወክፎ ሲሳዮሙ በሥርዓት። ገዳመን ነፋሰ ቅዱሳን ጸሎት አመ ይነፍኅ፣ ነፋሰ ቅዱሳን ጸሎት አመ ይነፍኅ በዘገብረ መስቀል ለሊከ ርስተ አቡከ ትወርስ አሐቲ ቤትከ እስከ ትትከወስ አሐቲ ቤተ ዚአከ አንቀልቀለት ነዋ በጸሎት ነፋስ። ኅሊና ዳዊት እስከ ትኄሊ ወእስከ ትትሜነይ አንተ ተምኔተ ሥጋሁ ለቄርሎስ። ይምዐዝሂ፣ ይምዐዝሂ ከመ ይፄኑ ልብሰ ዚአከ ሐዲስ ዕጣነ መቃብረ እምኩሉ ዘይኄይስ እስመ በውስቴታ ለሞት እንተ ያዕቆብ መቅደስ ዕጣነ መቃብረ ምዑዘ ታጠይስ በማዕጠንተ ወርቅ ዘአቤል ዘደብረ አቤል ቀሲስ ዕጣነ መቃብረ ምዑዘ ታጠይስ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ከመ ነገረነ ለነ ወአጠየቀነ፣ ከመ ነገረነ ለነ ወአጠየቀነ መጽሐፈ ሊቃውንት ዘጽድቅ ዳዊት ወሰሎሞን፣ ከመ ነገረነ ለነ ወአጠየቀነ መጽሐፈ ሊቃውንት ዘጽድቅ ዳዊት ወሰሎሞን፣ እምነ ኪዳን ሐዲስ ወእምነ ብሉይ ኪዳን እንዘ ስምዐ ያመጽእ ወይሜንን እከያቲሆሙ ለእሉ አብዳን። መጽሐፈ ሰሎሞን ወዳዊት ሊቃውንት ዘጽድቅ ሀገር ዘጌዴዎን፣ ዘጌዴዎን ይነብር ወኢየሐዝን እመቦ ወእመ ሀሎ እንተ ይብል በአማን። ማርያም ሞት ለመልአከ ምሕረት መድኅን እመቦ ወእመ ሀሎ እንተ ይብል በአማን። ማርያም ሞት ለመልአከ ምሕረት ለወላዴ አእላፍ ለገብረ መስቀል መድኅን በሥጋ ኢወለደቶ ርጉመ ለይኩን። ከአባታችን ትምህርት ተነስቼ ነው ሃይማኖተ አበው ላይ። ከመ ነገረነ ለነ ወአጠየቀነ መጽሐፈ ሊቃውንት ዘጽድቅ ዳዊት ወሰሎሞን እምነ ኪዳን ሐዲስ ወእምነ ብሉይ ኪዳን እንዘ ስምዐ ያመጽእ ወይሜንን ወይዘልፍ እከያቲሆሙ ለእሉ አብዳን። መጽሐፈ ሰሎሞን ወዳዊት ሊቃውንት ዘጽድቅ ሀገር ዘጌዴዎን፣ ዘጌዴዎን ይነብር ወኢየሐዝን እመቦ ወእመ ሀሎ እንተ ይብል በአማን። ማርያም ሞት ለገብረ መስቀል መድኅን በሥጋ ኢወለደቶ ርጉመ ለይኩን። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ገዳመ ባስልዮስ ሀየል እንተ ይቀንጽ ወይረውጽ ወልድ እንተ ቀራንዮ ሐለስትዮ። ገዳመ ባስልዮስ ሀየል እንተ ይቀንጽ ወይረውጽ ወልድ እንተ ቀራንዮ ሐለስትዮ። እስከ እስከኒሃ ለዐውድ እንተ ኦርዮን ኦርዮ እንድርያስ ተክለ ቅድስና ይትረአይ ተርእዮ። ፍሬያተ ኤፍሬም ዕፀ ዘይት ወለሕርያቆስ ወይን ፍሬያቲሁ ፈርዮ። ለተክል እንድርያስ እንተ ይሤኒ ሠንዮ አምጣነ ጽሩየ ማየ ሕግ እስመ ዘልፈ ይሰቅዮ። መስተገብራ ለቤቴል ገነተ ያሬድ ተኀርዮ ልምላሜ ቄርሎስ ተክለ አብ ምስጢር ኢይትሌለዮ። አበላ ገዳመ ባስልዮስ ሀየል እንተ ይረውጽ ወይቀንጽ ወልድ እንተ ቀራንዮ ሐለስትዮ። እስከ እስከኒሃ ለዐውድ እንተ ኦርዮን ኦርዮ እንድርያስ ተክለ ቅድስና ይትረአይ ተርእዮ። ፍሬያተ ኤፍሬም ዕፀ ዘይት ወለሕርያቆስ ወይን ፍሬያቲሁ ፈርዮ። ለተክል እንድርያስ እንተ ይሤኒ ሠንዮ አምጣነ ጽሩየ ማየ ሕግ እስመ ዘልፈ ይሰቅዮ። መስተገብራ ለቤቴል ገነተ ያሬድ ተኀርዮ ልምላሜ ቄርሎስ ተክለ ወልድ፣ ልምላሜ ቄርሎስ ተክለ አብ ምስጢር ኢይትሌለዮ። ፍታሕ ሊተ እግዚኦ ወተበቀል በቀልየ። ሊቃውንቲሃ ለቤቴል ወካህናቲሃ ለዐባይ ቤቴል ጸወንነ ጸወንነ ዘምስለ ብሂል ብሂለ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ጉባኤ ቃና መወድስ ሰላመ ወልድኪ የሀሉ ምስሌነ እንዘ ይብሉ ይዜምሩ ሐተታ መዝሙረ ዘያሬድ እግዚእነ ዓዲ ኢትግድፈነ ወኢትመንነነ ለነ አቡነ ሚካኤል አምላከ ሰላም ተራድአነ። ዳእሙ በዝየ ሀገረ ስብከት ዐውድነ ሣህለከ ምሕረተከ ጵጵስና ኢታርኅቅ እምኔነ። ሊቃውንቲሃ ለቤቴል ወካህናቲሃ ለዐባይ ቤቴል ጸወንነ ጸወንነ ዘምስለ ብሂል ብሂለ እግዝእትነ ማርያም ድንግል ጉባኤ ቃና መወድስ ሰላመ ወልድኪ የሀሉ ምስሌነ እንዘ ይብሉ ይዜምሩ ሐተታ መዝሙረ ዘያሬድ እግዚእነ ዓዲ ኢትግድፈነ ወኢትመንነነ ለነ አቡነ ሚካኤል አምላከ ሰላም ተራድአነ። ዳእሙ በዝየ ሀገረ ስብከት ዐውድነ ሣህለከ ጵጵስና ምሕረተከ ጵጵስና ኢታርኅቅ እምኔነ ኢታሰስል እምኔነ። ይቆየን።